अरे, मूं सही कही रियो कटे। धोनी के छोरी वई थी, वण साल धोनी जीत्यो तो, ने रोहित शर्मा के छोरी वई थी, वण साल रोहित शर्मा जीत्यो तो। तो हेलके विराट कोहली के छोरी वई, तो फिर विराट कोहली तो जीतेगा नी। हाँ, सही बात है के। बेंगलोर जीती जा, कम से कम विजय माल्या को कर्जो तो दोवागा नी। बापड़ा है, बेंगलोर की टीम ने गुणिया में लाई जो। देखे देखे मुंडो हम पाड़तो फरी बापड़ो। घंटा जीती जागा, रोहित शर्मा की टीम जीते पसे। रेवा दे, थोन की बड़ाई करनी, खाई खाई ने तो पेट बदा लियो, ने जीती जाके। कणे भी कई कई दे, पर रोहित शर्मा है तो कई मत कीजे। अगर पेट फाड़ने बता लियो है नी, तो उनकी फोटो नजर आवे। जा, जा, पेला भी नरसिंह का खेत में बुकड़िया वड़ी गई था क्या? पेला ही वो आधा दिमाग को है, पेट तो कर कटे रह जाए ना, और कर कई फाड़ देगा। तू न्यू नी मानेगा नी। उबो रे, थारी तो मोह इलाज ही करनी पड़ेगा।